Ônov am, m sugh ne, tile ne ya. A za ônov mba ior pue ne ga ze. Kpa m sugh ne. Ai, m lu ôron ne kpa ne ungwa da vie vie ken ga. Kai. Kpa m soo pe ôron ne kwagh, ungwa ze. Ne nenge tar wase u hegen ne u Mate. Ka mdoo u doon la ga. U Mate ka a ker kwagh u ôr sha iyol you yô, ngu a ze. Aluer u doo tsembelee ne u Mate mba wuese, ka ne wan u via la ka a kange iyol doo duu. Kpa mba iyol kange ne ngi na ônov a ne tsô nongo di je kpa. Iyol kange ne. Baba ngira ka we fe yô. We lu hana nan soo chivi yange miôn kun ma. Ka na we chivi soo ga. U ku due lu e yongo kera ônov mba yolo. Wan wou mba zindan. A tsa hen ya kuma anyom ikundu, haa kar hingir. Ka a zua nom. Ka a kange iyol, a cir, ka a hati kuma tuma hen ya, ngu a zua nom. Nana ve kôr nan cin iyol. Aluer ne a kaa er ha no. Iyol i kange ne han inja, i kôvan iyol tsembelee, ya hingir na ma lu iyol la mba i u kaan ga. Ai, yuwa ka le ter ya ve ne ve gume iyol. Ai, yuwa ve ne. Sar we ma shi lu ônov ou kpa shi lu ga. Mbagenev mbala ka ve kange iyol, wuha iyol, hati u gben ve tume hen ya, kpa ve lu hen ya, ve lu a zan u ga la. O me, me kaa kwagh wam ve va gwa ne ga. Oo, a hingir di yongo yô za nen. Za nen u doo. Oo. Ka di cii la ga. Ka pe tar wase u soo hegen je la ga. U ôr me nena? U mban ve ga.